So lugurao, jing duha Gangotri thangsai du, erana jing arang nai, pura longthai gajasa. Ode lama uli gabang dia, basa basa khlai dada. Ego nai. Dan lama thangya budu ke. Naisang, ekdom majang ba naisang. Pura mane nokhasao ha thang bole jeba jaga bo. Mane nokhasao ha thangsai du jing duha, uli tske ba grao giri. Hajik judok thai ba thangma jing duha. Nai phalang, video skip da khlai, skip khlai da nai, channel khe subscribe khlai, like khlai, share khlai, ode era waterfall dong, bo khe phunu nang. So bro, ning lam ri jaokha. Era phai. An na, era na, an mla jang ekdom dolam khadu do simo. Go, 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 bo video na epde an la da. Duha thik bo video na epde an la. Duha thik, duha thik na eba. Nangya, hamsi baura naisang. Kha baula du, kha baula. Go, khna nai gadan si grao. Ode nai, ego boso boso ne prang borop, jara da phaya ba, bo jam si kong era, jam si suka tar do. So lugurao, jing duha Uttarkashi sophaikha, ode he era ha army rao do jite ne juice. Bar deta hai. Juice ri ri du. Khrip bo thanda juice la la, ode lingna, ode. Ego era army rao juice ri ri du. Isne phunu nang. Ege se bus wala rao do ling du, khrip bo. So lugurao, jing duha soima jaha gabang jaya ha, mel wale singka. Ode era go gari bren na ekdom start jadu, 5 kilometer ni. Mel wan bang ni gari pura jam se. Jani nang gari. আরো বেশি দূর নাই, আরো 1 কিলো। Ego yate hami eba bren ge bo phaidu bisi. Ir hami eba hempi eba bren. Era khe jesi makham samlai song jilaidu. Busibo lening jinglaining. Bus bren aphai aro bren. Go, gas bren no naidu nisi. Rib jate busibo jinglaining songba jiba, lingba. Maulai bole. Skabo adam rigibe. Biar mong phai aro budu de adam kising no station dar duba. So lugurao, era jing gari parking khlaikha, o boson bang phai dada. Ode eran bang view la. Ide khlai dada ge hajik jus khliba dangba dong, dangba tskabo, kamang to siklai dase. Ode traditional dress ke. O muffler, ode pura full dress te ang gainya. Kedarnath thangba gainma boba. Kedarnath gaina hamsi khlai da photo shoot jora da. Facebook ha post khlai nang Kedarnath ni ora. Next sa jama ibu blaider blaiba nyona Badrinath. Badrinath ni ora Kedarnath jama. Dola Gangotri. Dei ja doi ni ada pesau mondir hona siang koron lagi nang dei. So lugurao, eran bang jinis nisi langphudu jilang mane. Eran bang nisi mondir ni jinis bren langphudu jilangma chkala era. Ode goli khe da ode hare hempia buke lago. Ila bas chair aga ara langdu. Ibu no bupsa nangdu. Bupsa nangya nya, free nya. Goli khe labudu. Goli khe ne langdu. Ne langdu, sik langdu, khrip jat do. Sede. So lugurao, ge tupi lakha, majang nuna majang yatsi, naba pahari tupi tsi tu ikle sede. Himachali ni tupi, ode. Ibur jasi gejer sing labai bundam. Ode ang masi Barkot ha taiba, Yamunotri ha thangya jana, ora brai ma naiba, ora ha size bo kisa kisi bang bado. Bundara jang lahai ra khokha. Ode, orani price jabukar jatham gejer situr, jao mas bani jatham gejer jang ribam do. Chikaba ang lahai ha, ode, duha era phai ra finally nuni nang he. Ang lakha, ang la hamsin khal jodu. Ning la mende jodu, majang jang, majang jang joya, please. Siha comment khlai dada. Dei. Aro bro. Nachi nai belai. So lugurao, duha jing sophaikha, line la beli laudu lauya la naige. Khrip bo bisingha thangma, mondir, mondir ha thangma, ode madai khe khulumma ne khlai dada, line khrip bo jalaidu. Ode era ri khe khai khai galangdu. E ora sibji dong. Ode hading lai li khlai dada. Ode go era sain kau phawa, ekdom jana bai de, sipia nai pha pia. Sain bra mang kau pha labo, ge na midi bai bodo, mat na system mus sipia. Nai pia, nai ha pia. Asat skabo. Mai. Subung de, subung hamsining bangbi erabo. Yamunotri alai ning jagda do, erabo subung bangbi, hamsining bangbi. મૂર્તિ છે. Ego ibla go Ganga. Ganga ji. Ganga ji khong. Chima na na chima. Ganga ji go. Ibla khrip budu gurlaidu era. Ege chere Ganga ji. E budu go jan si Ganga darshan khlaima ne phaiba, khrip bo madai khe lon bani. Madai ni jaga ko. Mai, era de. Hading. Ego putsi go. Khrip bo khulumdu. Khrip bo madai khulumdu, era puja khlai laidu. अरे, कहाँ से आ गया? कैसा है? ठीक है? कितने में लिया ये? हिंदी मालूम? टोपी कितने में लिया? 150। Bo, era jilang, era phutu khe nai khe, ekdom ili ili jilang ba khe Ganga ji khe. Jarhing, jarhing jilang ba, ekdom budum budum jilang ba. Jeb jing la, ksek ksek jilang ba, bo khe ning pling pling ni khare nang du, bo ne ri lama ksek ksek lai reda. Jing la gari ha bo jinis bangba ni dara jang. O nai, bele bang ilang du. Duha sainbili ni 6:49 jara dong. Ode duha lai lekha jara sainbili ni 6:49 ha bo hor jaya kho. Ing era garam thora dong. Tra bakla gede jam jaba eraha. Jing langma thangena bla go bo bakla. Jing phaya bla, jing phai ba go. Ei, gora go, jam jaya ba de. Jing thangena bla go, jande. Assam, Assam. Haan. इंडिया का कहीं भी गाड़ी का नंबर बोलो, हम लोग बोल देंगे। हम लोग बोल देंगे। लेकिन आसाम का कोई मालूम नहीं है। आपको आसाम मालूम है? आसाम की नहीं, आसाम की तो काफ़ी पार्टियाँ घुमाता हूँ। आसाम के नॉर्थ ईस्ट में कौन सा स्टेट मालूम है आप? हाँ जी? नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट कौन सा स्टेट, स्टेट का नाम बताओ तो, नॉर्थ ईस्ट का कोई भी। यहाँ पे जाम लगा है, यहाँ पे। जैकेट लगाने। So lugurao, duha la jing la Kedarnath la soiya kho, eran bang 80 kilometer dong kho, dera jing roni mo sija kho bani, sa sula lingkha. To era Maggi bren songsi la ama, bawa songsi ka dao, songkha ge min ma, ura songba. Dera gari bo wash khlaikha, ji ha ekdom subida se ge. Ang Maggi songkha ji hambi. Oi. इतना मसाला दे रहा है बे। Songkha la thok songsi ham dabo, thok sikli, tegap kli. Ha. Bese. Lama la jing la jang mang phaiba, ode jang thangma. Ji bo hambi ge. Ode dukan bo gera dong. Jing bag la loaded. Ode era Mister Narayan, gari soba randu, amok se sanga baba, ruda gabai ha. Jene riders sobran phaidu, thangdu, phaidu, thangdu, phaidu. Aisbo, mathau malai re jadu ja mathau ya. HP. पानी का बोतल। ज़्यादा ट्रैफिक है, बहुत ही ज़्यादा लंबा ट्रैफिक है। क्या बोलना चाहता है? मैं कुछ नहीं बोलना चाहता। 40 घंटे से जाम लगी हुई है, क्या बोलूँ मैं? हाँ, Shameless. तुमको इधर आना है तो मरा लो अपना, उसके बाद आना। ट्रैफिक में आदत कर लो, आदत कर लो। साइकिल लेके आना, बाइक लेके आना भाई, गाड़ी लेके मत आना भाई। उठा के भगा दिया है। हमारे साथ ये हो गया बोल के रिएक्शन देना।